Que va estar l'òra d'anar, mon gran, eh? N'aias pas paur, eh? Qu'anarà. E ò, uei que parlam de hitge gras. Eh? Là, lo, ça, là, ací, là, jo, jo, là. Espia aquiu, là, voilà, eh? Ok! Lo principi purmèr entà aver hitge gras qu'ei de neurir aucas o guits e de'us enguiserar o de'us embucar dab bròi o escauton entà'us engreishar e atau har vàder gròs lo hitge. Lo hitge gras qu'ei un tròç mei de la cosina nosta e qu'a hòrt sovent la soa plaça pendent los repaish, mei que mei hestius. E ne mancam pas d'imaginacion entà'u cosinar. Qu'at podem har crut, cueit, miei cueit, n'at sèi pas jo, en terrina, a la padena, sus un beròi tròç de carn o dab beròias higas. Oh, qu'ei partit! Oh! Gojat! Hop! No way! Macarèu, praube guit, pro de mautractar los animaus, deisha tranquil lo Daffy Duck! Oh, praube gojat! Silly boy! Là, que va, que va, come on, come on. Tà començar, que cau aprovisionà's dab un bon hitge de guit o d'auca. Lo hitge o lo fetge, qu'at hicam a temperatura ambienta entà tirar los nèrvis. Ati, e tot doçament, eh, qu'at cau har tot suau. Là. On i a, bon, ne vei pas arré. Tè, aquiu que n'i a un beròi. Oh là là. Aqueth hilh de puta, aquiu. Hop, hop. On i ei, que vesi? Bon. Hop, aten, que bon. Per jo, la faiçon mei bona d'o tastar qu'ei tot simplament ua lesca de hitge sus un beròi tròç de pan. Que sabem on cercar e on trobar bons productors de hitge gras qui aiman la lor guitèra e qui saben tribalhar. E que sap. Drollet! Drollet! Anem! Sai! E ne deva pas escóner los bòscs! Hop! Drollet? E n'i ei pas! Drollet! Drollet!